¿Kenin otipanok achto fin de semana, Teli? Kuali. ¿Ton otikchiw? Ah, chikome aman. Kema. Ah, niajka nochan. ¿Wan ton opanok? Kema. Nikitato nochan, kema, kualtsin yajtok ya, etok ya in tepamit, kema. Pero simi kualtsin, kualtsin, nochi kualtsin, nopa, noma, tiajkaj se ilwit, se swapil kitalij 15 xiwit, 15 años. Kema, se tipitsin, pero ompa momachilito, amo simi kuali momachilito notakaw. Este, ¿keyej, Telis? Kokowaya nipox. ¿Ipox? Su estómago. ¿Itech tlakuali, pues, noso Ta kema, amo, nikmakak terramicina, pero amo. ¿Ton kimomachilia? Kimachiliaya, kipiaya aminti, diarrea. Ijkon wan motalij senkis, senkis istak, pálido. Ay, amo, nikilij ke ma tiakan wan koyotapajtijkej, amo kinek. Ijkon domingo, nochi in tonal. Tiejkokej ya nikan domingo, wan ijkon lunes momachiliaya kachi kokowaya nochi nitakayo. Nikilij ma yuwi iwan koyotapajtijkej. Yajki, kipiaya se infección. ¿Kan? Nipox, nipox. Kitotokilijkej, este, pajti para motsopinis, inyecciones. Wan kuali etok ya. Ay, Telis. Kema, amo, at keyej, amo nijmati. Pero nochi kualtsin, kualtsin. Ompa nochi taman, nochi kintsi, nochi xoxowik. Kualtsin mota, kualtsin, kualtsin. Nejwa simi nikuelita nias. Amo nijneki niwalas ok. Kema. In tla yejwatsin ovomitarowa, ¿vomitó? Ah, ¿kox amo? Amo. Amo. San diarrea. Kema. Wan kimachiliaya tipitsin elmoyawia, náuseas, pero amo, amo takepak. Takepak. No vomitó. Kema. Ijkon. Pues tikuajkej, de tiajkej, tikuajkej siki, nikchijchiw siki taquitos de champiñón ka in queso de motitilana, quesillo. Nikchiw taquitos wan nikuiyak se tipitsin sopa. Tikuajtiajkej tech ojti, que lo fuimos comiendo en el camino. Kema. Wan tiejkokej, wan ompa tikuajkej mole. Pues takxa yej nojon, amo nijmati, kemansa amo momapajpaka. Ijkon. Ay, Telis. Ijkon, pero kuali etok ya. Nikilia ma mochikawa. Itech moneki tlakua kuali. Kema. Xoxoktik. Ijkon nikilia, pero amo kineki. ¿Wan ton monantsin? ¿Ton kijtowa? ¿Ton kijtowa? ¿Ton kijtowa? Amo, pues yejwa kichiwili xijtsitsin, ruda, albahaca, este, inmoyo, kema. Nijmikti. Este, kimakakej pajti, pajti majmoxili. Nikan pajti tejwan tikchijchiwaj noman refino, cigarro, ajo, wan ay, ton mas kuika, monotsa ejekapaj. Ah, caray. Ijkon. Amo. Amo, es una, se pahti tehuan tikuih. Simi kemeh sa tensa techkokowa, timotaliliah. Wan ijkon, ijkon. Motayokoltih, porque sayoj kinekia kochis. Wan, pues, nikowilij suero, taitoya suero, nikinchijchiwilij nopawan nakatsin. Pero amo, yehua amo takuah, que les hizo una carne asada a mis papás y él no comió. Ijkon, wan, pues, amo, lunes kualnohnotsak, que habló por teléfono mi mamá. Wan kitahtoltih kinin yetoya, kinin momachiliaya, cómo se sentía. Ijkon, ijkon, mosta, mosta. Wan ikintsin kuali yetok ya. Kema. ¿Kan tiya ompa oksepa? Kana ikintsin nikneki tomin. Kana masan sempualama. Sempualama, kema. 20 días. Kema, kema. Ijkon, tamik ya in tomin. Kema, sepa mokowak material. Kema, telis. Wan amo teyi tikpiah ok, kipia de sepa tikektaliskeh. Telis, se tahtanilis. Ijkon. Mochan ompa ye kipia ixtewilomeh, ixtewilotl. ¿Ton ojon? Los vidrios. Amo, kinin se kihtowa, ventanas, vidrios, telis. Vidrios, kema. Nochi de keh nin. Achto, wehkaw masan se 15, amo, 23 xiwit, katka de kowit wan teja. De ompa satepan nopa wan nokniw Martín kichijchiw de tet, axkan de tet ya, es losa. Ijkon, pero kema de piso, ijkon. Wan nochi tepamit ya, amo kowit. Ijkon. ¿Katlen tlapali tikneki ipan mochan? Nehua nikneki xoxoktik. Arturo amo. Yehua kineki tiltik. Amo, amo. Ayit, yehua kihtowa ke kampa kochis, ke yehua mochijchiwilis se kali, wan kitapalos de tiltik, wan ke ompa yehua kochis. Kema. Telis, man ximonohnotsakan. Kema. Simi owi, owi. Es difícil. Kema, telis, wan kualtsin ton nanmechiwaskeh. Ijkon. Ompa ipan moaltepe. Kema. Amo wehka motatsin, monantsin. Amo. Wan defenderowa motlal. Kema. Nehua simi niyolpaki, nisiuwi, pero amo ke, nehua nitekiti, wan nehua nikilia notakaw ma mochikawa, ma tiksentilikan tomin. Ijkon. Se tonal, telis, tikitaskeh nin tonalmeh okaten san kemeh sueños. Se takochitalis, se tanemilil. Nehua amo keman niknemiliaya nikchiwas nochan. Pero ikintsin kema, tasohkamati ika nopa, yehua kichijchihtok. Ijkon, kema. Kema, nikilnamiki otinechili. Kema. Pero mota ya siohtok ya. Siohtok ya, yehua kitaliti 60. Amo kipia simi xiwit. Amo, pero simi. Ok, ok, telis. Kema, yehua kipia, mota siuwilis de achto, de tekitia simi miak, simi miak, mota maya. Mota maya, se tipitsin maya ke Genaro. Genaro kipia 80 y. Kipia. Masan 85, 86. 84. 84, kemeh nawi. Kema. Kema, wan chikahtok. Kema, telis. Telis, miak tlasohkamatik. Amo teyi.